Ashi bushe beemoch xephobi tunon digeneta showe daqqona barbare kitamitoch gommi projekte no shuuni tommoch daneete. Tato biqanna bigeddi beti qicho betana. Katini gooroyach wotta tatona maccona ibariyona gommi xephe umi shunon cece tommoch daneete. No gudocho shahenona worafona, gudona dubbiyona, ebi mono maccona ibariyona gommon shune tommoch danayete. Ebish daggoche no Kaf gudo Geesh dubbiyoch barbare xa'och xugge shage gommina'o shune betina'o tunemmona. Boshicheno ikko Dakke katamoche Yerdani xuggoch bedda kichiyemmone geta shune bet 34 kilometre gommo ikkona. Dubbiyoch beti gommi umiyon ciinnimona, no kitamitochi wodde ganno bete. Eb gannon kichi gachona, maccona macce dane shunon gamchoch, ekonomichi yeshono kuppiyoch, gommo qawihe getone. Ebiche titona nochi beti bochena'o, gude tatono tunaba, beshaqi damboch katamowan kayoch, ikke bocho bache nochi beto geton. Eb gommoche 24 kilometron macco dubbiyona gudonochi ibariyona shune beto tunemmona, echet 12 kilometre gommo wotta worafe tate bajetona shune beton. Ebi 34 kilometre gommochena 24 kilometre gommo macco dubbiyona gude tate degonane bishune beto geton. Echati 12 kilometre gommo worafechi tate yamona woye worafe tate bajatona shune beto tunemmona. Hini no echat 2017 mare natochi eb gommon tocemmono immi yamocha no giyato. Ebiche no yamati yamochena hini gommo shuneqi andi shinna ka personto damba shago akkite getone, bi maccona dubbiyona gude tatona shune beti gommo getone. Hini gommo Dakke katamoche Yerdaniti xuggoch bedda bet daggi kitamtena'on daniyoch gaba shune bet gommone. Layin gommo keyoy af Dakke katamoche Yerdani xuggoch bedda hamoch niyech asho batona qatro woye mace yabbona bache shagobi hakkemo. And hin xuggoch gommo giyemmone, yamemmone, shunemmone gettet goro yegiton. Ebi af yameti yamocheti itona, and hin goroch 2014och kottiqi tocanon, bi keexete gub, ne tokoteete, and hagor, ebi omisha hit gommo gimoch ebi beddite getone. Ebich inna xuggoch 4 milene bro ichatochena, and maccon kociyona, gawe shalligare bona, 3 milene bron inda sabas kicona, no maccon satafiyona, eboch 3 milene bron kiciqana, tocon debannon. Miregoni kejja gizona gammate qina, ya 5000ni immatoni. Ella maccobi ayoni kichiqi caajaqi beti shune raggo shino beto. Ebiyo wotta ikkasho bikichi beti wuxxeetona biaqi mena mootona aqqine bekkaawata. Betuna beto mone geti gaata, ikkasho ebi af gorono ciinnammona, tatona degene bet. Tato biqellona kichit gommoch ando to macco tanasashinnaton baro shappono qaawiyache. Bara kitamito qappo shappono qaawiyache qina. Ikkasho biqellona keja kalde kichone bikichito. Keja kicho bikichito amone geti gaata, ikkinne kichoch 1 miliyeno kiche. Guttino wotta 1 miliyena 5 naxibo kiche. Ando wotta kejinona, ando 1 miliyena 5 naxibo kichona, 4 miliyene bro. Ebin kichi kebi bigidona tokki shuna betin none bet. No yamati yamochena hini gommo shuneqi andi shinna ka personto damba shago akkite getone, bi maccona dubbiyona gude tatona shune beti gommo getone. Ebin ciinnimona la wodda wottone kachi beto. Ebichena macco wane kicemmonone qa no yamati gijjo 17 miliyon beddimme gijjone macco wana yameto. Ebiche macco wana beshati 2016 mare natona, hin no echat 2017 mare natoch 12 miliyon Birawe damba kico akkitone getone. Ebiyo le 70 kishooye damba no wochimmona geto. Persentoon no wochimmona 70 kishooye dambe gijjoono kico akkitone. Echati gijjeena'o noona kicito ciresha getone. Eggommo hinnato diiremmo no immi shuuraarone no maccon dokkano geddaato getone. Afe gommoona shuune beet shuuno imach, no kitaamitooch yurape boocho beete getone. Ebi aaf yagit shimitte shabaatte natee aaf kottek toocaano getone. Aroobe beet shalligo taatona ba shuunihe beet kaattone getone. Taato genje goroocheno, qabni goroocheno biya maqammi beet kaatto beet. Ebich raggooch wotta, hanaach taato iko bulla taa'o beddemmone gete gabiyach. Bi beddaahe woddaamo no mucca beetmo beet. Ebichi, ebi kitaamitoochi beet awudde xuggena'o gommon danariyaane kitaamitena'o. And shiijira beet, are kitaamito beet shiijiro kaameloon ciinooch bi qaatis daqqoon qoppoona. Bashaq wotta are kitaamito no dubbiyooch beeti xuggena'oochena bunoona arichet kitaamitona getaa. Gaawech yerdaniti hammiqi geechito yergettebe xuggena'o bunoona arichet kitaamitena'o xuggena'o. Buno baatune ambetena qimama qimam geton. Ogiyo and tanaach ogiyo am shaaho biqaawe beeto gaata, no warafe daqqo am shaaho biqaawe gaata, agatee daqqo am shaaho biqaawe beeto garche geton. Ee bulle gaannena'o kichiqi gaachoona gamiyooch gabiyooch giddiyooch wodde miixo beetone, gommi shappoochi diitana. Bashaq no buno kechi beeto bara warafooch. Ebotan no buno no guudoona no warafoona kecheti ichi bunechi okshon kettiqi bara xaa'ooch. Bashaq no bune turtuno bara kitantooch beemmemooch tuni beeto. Ebin no maccechi echon no maccechi gomme gaachitine shappoon no macce qaaton qoppoona 2016ch macco gutti gimoona dubbiye taato himmon ubbe aboon taato shuuni bebeet echon giddiyoyena eche qaana koce qaana gijjo kichi qaana himbochono shuuni mogata beet shuurarkon awudde xuggooch no geddatoochena ogichi gallatoon awudde xuggooch beet no macco no halli xoboona ay eche no qaayoone no to shuurarki gaata no torooki gaata gijjo kichi boone beet moon boono hameena. An 2016chi yemmar 2017 beddaahena 18 miliyone Bire kooton immona andi beddaahena 11 miliyone gijjo kichoona maccon qodeon gamichoona, no hamma beet kaatto beete geton. Ebin ciinnemon andi wodda shuuno shuunete. Wodda shuuno shuunete. Debgommo kitaamitooch biikeyo ebi aaf kitaamitooch bekke beet iritena'on biishoy bishta turiizme gaattona Geeshi dubbiyooch beet ellelle hanaatoocho qaychon kette gommo nakkichooyich gaccimone. Wodda mangiston arichataane mirto beeti. Amee mirto beete, eyo beeti. Madekamo shaggide eyo kuxxa beetoni. Guttinnoona bune mirto no beeti. Ebin gabiyo ariyaanoni. Ogiyo no beeti. Tunjo no beeti. Wodda mirtena'o ebi beeqqina gabiyoon arichataana'o, alame gabiyoon arichare mangisto no deggeeto gabaro kemereshoona bi gibro bi gocceto bi maaco gocceton wodda moyira go beetone. Ebi no mirt no gaannena'on worade mangisto, zoone mangisto, killile mangisto, waare taxaqqaamo bi tunemooch wodda goggeto no beeto bi tunatooch ando hini miroon caafe toommo beddaton batti sha'o gabarooch hari beeto. Batti no gabarooch, nooch bi, no xaato bi hari beeto bi tunatooch ando mangistooch adarota immemo. Ebi shappa mangistoona maccoona shuuna shuune toommooch mangisto gaawichi shuunatena gaawichire ebi xiqima xiqimena'o beddena'one ibe shalligo taa beeton. Andi arooye ha aafi shaa'o shaage beete asho andi wochiqaana no gijjoona ebich mootiro shaa'ati wottooch no gijjoona gaawichiqaana shaa'aqaano biyooche noona wodiqa ita asho tunahon. Wottab sibsabo cegi gaatona hamma qaanona gommo gutti qaqe aqqa hamma beetino, no maccon deqqara hamma gommo tippaqa gaaji beetino. Andi bi kechito yachi mootiro waagedena mootiroona hamma qaano biyono kalakkale qaana no sibsabo no gizoona qaqqa biqaana no amro kashat saatoni. Ebi gaacon shalligi wonno geti gaata woddon taan yibbaati mone ta gurmaashittine zamanooga ta biqatoona and him gooroona aafi gooroon ta innamoona wodda wohi barbaretino bi beete. No indena'o shimi gooroona indi niche 29 kilomeetiro no dubbiyooche wokkane in xugge bokka saatooch no indena'o biiyetina'o yeqqafach indena'o no daama beeto shaa'onani shaa'onani. Ebi teekinike no xuggooch gimoona wulla ogicha taan worgen kimmo yone geton. Ebiteekiniko toon one shaagona, shaa'ona, shinaatona wodda gooron, no akkababoch bet gurmaashin aun ciinnimo gaata, eggogon boono shottimo gaata, የሆነ ሰንበር ነገር አለ። Amoch biyetin aun shaagabe, biyetin aun shaagabe, yeqqefech indena aun shaagona, wodde indena aun no shaaga daamma betena, no gogoch, eb no gogoch, qititi indena'o wodde na'o bete. Keejja indena'on ta gooro, hin shuune gooroch, ta waati saatoch. Keejja indena'o no shaaga betena, አንድ ሺህ አንድ qitit keejja indena'o ceeggo akkiyo. Ella woddo wurgen kimmo yone, qito toon one asho giixoch, tazanaayoch, no dubbiona tookkidena, gabiyoch, biyeton, guddayeton, yeqqefach inde maaxoman jetin, daammemmo no qaatit gooro woddo ayena, አንድ ግን asho gabiyoch, tazanaayiqi zinnona, hammiqi bu'ammi saaton ta ciinnamona, wochi wurgen kimmona. Ikkino biratena waa echaqqi kabe o ikka gaacon. Guttino wotta biyichi ambulaanse no miyaqa. No gille ambulaanso godo shinaaton, awudda goofona liqqi. Macco gogo gutta gogo shaagge, ami aaco no manje dihibe, bi ammitoch kashaqqina. Gishacha wotta bi bira wono qiicca kichiqqi ambulaanse gaace bidano ekka gaacottatan. Guttino wotta qusilo xagganoch ekka shushuuna qeyi beton. Dappi qeyi beton. Gochi qeyi beton. Arso addaro bichena baalliqqi bidappit qusilon xagganiyoch goorona gaacate. Eb gaace no bekkatete. Ebich maccoona tookki tababbare qaana hin boochoon keejja miliyeene bira'uun maccoona kichiyona macco ameerataallo bulla. Samamma iqqina bira'u kichiiqqi, dubano shaaggaabe, shiyaabete indi yeqqabachin shaaggaano, qitiibeete, hitsanaatoo qitiibeetena macco ebiraton ciinniqqi. Mangisto ebiraton ciinni gedena, eb boochinawon, eb bira'uuna ameerataallo bulla. Kechibi gedena, tawoota maccoona dastee tommoche beeto. Emire tommoche anno beeto. Geejiteere Yerdanita no kichibet boocho. Abbate Andiracha no kichibet boocho. Eb haanato shagoch gutta badde bulla no ammamona. 4 kilometre dech. Eb haanaton shune tommoche echiyoch. Andi no showe biyechat ikonomi gattochena, ikko turizime gattone gatana. Eb turizime gatto mutta gamchoch ikko nooch beet gaannochena, ellello, ellelle haanato negeton. Ebi qellich wodde kiinachon. Ebi af, abbe gemmo weyna, abbe ashena'o, gine koyoba, boono ashati xaa'o, wodde maccena on yisho akkimmo, bi qellich hano ba, haanato batun yan betna, dechich bet goggino, bi qellich kiinacho betnat qoodoch, ebin turiste shage xaa'o tuniyooch no gabi bet kaatto betotinat qoodoch, ebich shagoch, ooge mallone noocha geton. Boocho shuuneq shagoch, ooge mallo betinat qoodoch, hin booche kayo, transporte gaacho batun yan benna, buno kichoch batun yan benna, qimama qimam kichan, gommed shagon bechoch batun yan benna, ebikke dubbiyoch ceego, besha guudoch, woraafoch, aagetoch, no shawoch, wala Itopiyech, mallotunet barbare, turiste shage xaa'och enana, ikko ellelle haanato butunet qoodoch, ebich umiyon bechoch, shagon bechoch, ikonomich wan turizime gatton gamchoch, hammeyim kaattoch, ooge mallo butunet qoodoch, andoona, no macco, eb turiste shage xaa'och, no shuunen boochochot naba, barbara koce no, dubbi, guudo not naba, woraafo, ibaar kon echen hone, ibaare gaata, eb xaa'o no shaggemmochot naba, and echat boochon, no tooci emmoch, no dubbiye macce no, በተለይ, በተለይ, are, awudde xuggoch bet, no macce no waanje yona, ke hamo qaawe he bet moon, gaafchi qinno macco daamo qaawe he. Ogichi gallataon. Shaashu meeran bane geton ikka gochi qiyacho kichito geton. Hin boocho waa ke gaache bane betona, shaasha, shaasha and bedda no qoppatochena, shaasha ikka humon, gaawech xuggoche kichite, ikke gochi qiyacho betona. Ebi ebesha maaje kudo halla. Ebi ebesha biktamtoch, bi gaanno, bi iqqon heechiyo halla. Andoona, echat gooronno tooci emmoch, echat gijjon kichoch, boonish konjo mo qaawe he betone, dubbiye taato woca bet wocon, dubbiye ukkuro woca bet wocon, ogichi gallataon. Guude astababarena'o, desh ciiro beddahen waaqina boono hammit kaatto bede, maccon boono ihatit kaatto bede, ebi woco amoche beto no macco digano kaaye. Ebi desheran ba beddahena, macco woca bet woco amone bet mo, ndu taato woca bet woco amone beton, macco digana kina, tooco kaaye bet mone. Wochoon beshiyemmo, ebino ikkotta gaata, no waanje gaata, gutta keeje shabatte raggoch, ciichire, hin gommon transporte gaacha so, maccootne moto ni no ni betane tawana. Nooch boono qoyitoon immi xugge beechino daggoche. Dubbiyoch Yirdanitana bigiye xuggenawo. Dubbiyoch kaamile gommo dani ariyan kitaamtenawo boonoch tunochati tona. Dubbiyona guudona, ebino digenona. Gommo kechemmoch shuune boono kottiyona. Ooge miro boonoch waayito tununo biritete. Ebich maccoona mangistoona, woradee mangistoona, zoonee mangistoona tunaqqina. Hin boochee kicheto mooch ooga imrota waaye. Eb gommo shitet hinnoona yoyo woya hato ciihe transportooch bi qechemmooch kuti ande gommo sho beqqem kutina waane giyemmoocho yechetata. Ikkittinoona kichoono qaawihe, hingommon kichoono qaawihe beet tookke gogge shalligoon biyechite gob, maccoona taatoona mashaame qi hingommon kichooch biyamate gob, maccooch tashaamete gob, and macco shalligiqqi maccoona taatoona ikkittinoona bi deebiti macco and hingommon ebi gaacon imooch beddite kaatton no ciinna beeto betone. Ando bido nammona gaata no macco andoona wodde gaacon bidanete gaaco beete wodde biyetina'o, wodde indena'o, wodde giixechina'o, and giixe darajooch yammiqqina noon gaacheqqi ando bido nagaata shalligoono tunaba, taatoona tookki bemooch taate gaacon wodde taate gaacon and no macco bi daammeti gooro getone. Hini dakke Yirdaniti boochon ciinnimmona ubba 30 kiilomeetire damban. Ebiche guude taatoona dubbiye maccoona shuune beeto ya kiilomeetire boochone. Ebi tunammona 12 kiilomeetiron tunato woraafechi yuraappe gattoona yechatona gatona. And ebiyaafi giiti kontraktero woddi gamchiqqi bi hammi qaawoochiti tona. Bara kontrakteron woraafo giijitona gatona. And macco waana tiibeete echo moone, deshi boocho no shuunatena, deshi boocho no toocatenona, dambe boocho gutta ya'o beete, gutta ajina'o beete, ebich ya'o qaawihe, are 12 kiilomeetire boocho shuune tooco qaayi gaata, deshi boochona, gaaco maachi beete echo xeppo tuniyona, guudo yechat kaattona, dubbiyo yechat kaattona, and ini shabatte daggooch, bara kontrakteron woraafo giijiti kaatto beete gatona. Eb 12 kiilomeetiro and dubbiyo shuunate tooci gaata, ubba kica dakke Yirdanita beddaha beeto, 31 kiilomeetiro waan beet, boocho gaaco cheechemmone beet moono yechato tunat goodooch, and woraafe taato, eb boocho toocemmooch, qochet gijjo beete, qochet gijjoona kontraktero giit kaatto beete, no doggeno. Guttuma 16ch ebiya beet kontraktero shuunatooch, 2 miiliyoono macco ibaar koona no deggat kaatto beete. Ando beet mooto ommoch dubbiye taato, konjoni mona, degoona, bi toocemmo tunon, archiya bena, woraafe taato, eb 12 kiilomeetiron bi tooca, ubba hin boochon toociyona, no macco booche gaachecho tuniyemmooch, no woraafo, konjoni mire bi toocemmo tuniyebe dabbon kuppiyo qaawihe beet moon beshiyooche. Ka gaaco. Shaayochina, ebiya phaafaniqqi beet wodda bunooni ni beeto, eyone, be shiijjoona beeto, ebke jamoyochi hadur ooga kuntaal ooga toono caaneto bikkane, and gommi ke hinnoona waaqqi siino gutte ke jagaalon. Daammit gooro maciino ciinnammona, baqi mirto na tokki. Qaxxaawoch wota, ebi besho mo dane ebe no shalligoono echammona, beshit shalligo beete, beeti gaaco beete. Ebi na beshaqqi gaaco no ammamona, ando bit naga no iqqeran bo bit nat gommon. Taato waana dego giye, tachi qano xaqqama gaayo beet gaadino. Ta hin boocho michi totonone, mangiste degoona. Ando macce degoona, eb boocho gaawichire, woradee mangistoona, zoonee mangistoona, adarota imemmo, keyire, xiqimeto mooch, bi hechemmo mo tuna bebeton. Booche gaaco tunaba xanaqqaqe qiciro bi qajitooch, and bulla no emire tommon emiro qabbataan benone, diro direre, makiino, hizbe makiino maddabetena, hin no boocho gaawichire bi getena, woradee gabiyon, hallano hallo ariyaanon. Baqqa woradee gabiyoon no hallo ariyaanone, woradee gabiyoon mangedna transporto maddabe mangisto ariitena, non de no bushiisho sha'are, ooga emirooch daakkire andoona mangiste shigoona emiremmone beet shalligo ta beeti. Xuuqoochena, minaalbaata no yechat kaattona kuphiya no hamgaata hinna toocho ayareno ikka tollo tunemmone no shattati mooche ikko aroone getone. Guttinnoon shuuno kaatare biya maachemmochi macco waana kiceebeet gijjeena'o kaati kechi toochi qayone ikka irtootu naato getone. Ebin ciinnimmona ayar oleno beqqaato mone gaawatone ayareenno. Guttinoocha gijjee kicoocha shappii beet moo beete, ebino kuphiyemmono immi shalligoone beeto. Bara buugo boono giddi beeto, hini dakkeeti amara beddaahena geejito ergette beet xuggo beddaahe beeti 12 kiiloo meetire gommo beete. Eggommo killiloona bi shuunee beeti kaatto beeti qoodooch kontiraakter ole kaamoona waaqqina gii shuunoon bi kotti qaayoone na bootun iqqi boonoshi yoona ebi puuqoon boonoshi giddii beeto aroon ciinnimmona and gaawa kaatto kotato beete killilooyena shiichee gijjo qocciina aafi shuunoon gubboochiti kontiraakteroon aree xaa'ocheti ijjoona bara shuunem kontiraaktero boonoshi giijiti hinno beete. Ebina saayitoono no himmati rikikki booye imaade oogiiti hinno beeti qoodooch ebi kontiraakteroona an maashiinano yechi bi gii beeti kaatto beeti qoodooch illa yameeti yamoona no geddaa beeti guudoono tunaba killiloona dubbiyoona tunaba yeshaqqano geddaa beeti dabboomo tuna gaata eggommoon tooccem iiqqachi kontiraaktero gii beeti qoodooch ebi irto biichemmo nimmi shalligoone beeta. And beeti moono ciichi gaata, no kuphi gaata echet gijjo macco iibaari kiqaana no shurarki gaata beeti gutta keejje shabaatte raggooch ebi boochon ciicheno ne beeti shalligono ambete guude taato wotta hin boochon diiriyono qaawe beeton konjo immiqina getone guude transportoona gommi umiye yaabo bariit kaattoona dabbona qoppona degoona immi beeti kaatto beeto tunat qoodooch ebi no macce iibaariyoona dubbiye taato bi aaf boochooch dagga noori ane hinno moona hinno ne beeto. And gin ebi maccena'ochi ebi kitaamite mixon ikka kallon ketti boone no macco booche gaachoch tuni ma qaaye beetona noochi beet bajatooche 2 miliyoono kichona guude taato and beddaahina 6 miliyoono degoona ubba 17 miliyoono macco ane eboshin iibaarkoona qochena and 80 parsente dambe shuuno gaawateete. Echat shuuno gutta keejje shabaatte orooch toocemmone be shalligoono wana beeti getone. Qaace shacci shuuno shuuneete aro 7, 8 kiilomeetiro beddaha hammet kaatto beete qaacon duppi shuuno shuunee beete. And maashino ubbe maashino giikina shuuna beet shuuno tunat qoodooch bara bara kitaamito hena getone bara kitaamitooch gommecho beeton gin hin kitaamitoochin awudda xuggena'ochi gommi gaache irto bara kitaamito bariqi bi danatooch bara kitaamitooch beet echon hadur gaawat gaawataano amoochini shiichikina ciicho toocono qaaye beet konjo makano shuuna beeto nat qoodooch ubbe astababaaro ubbe amaraaro no polso bedda hena getone ebich iibaarki qaano no ma beeti kaatto berit kaatto no tunat qoodooch toocheno ne be shalligoon yecha qaano no ma beeto ebich aro beet gaano gaachooch hin boocho kee gaata transport gaacho baatono buno investmenton gamchooch no showo beete, investmento geemooch boocha aallona woodde investment investerena'on deewooch no daata beeti kaatto beete gaata bune yeitinon bune umiyon gamchooch degooch no daata beeti kaatto beete gaata macco bi kichem kaatto muccona bune umiyon gamchooch bi daata beeti kaatto tunat qoodooch eberamba Kafich mallo ne beeti moo daamo archat bunon no woraafoochena gaatan bunon daggi gabiyo giddi beeti dubbiyena'ochena ikkaab ikkinne heecena to gidditoochena shichay parsenton wee kishon kiwan getta beet bunon giddito Geeshi dubbiyon ebiche ebi giddee beet bunoochena ikko wena archat kitaamito abak ina gatona and gecito yere Yerdani ta bedda he beet boocho beet xuggena otonat qoodooch ebin gabchi shuuno tuna ma beeto nat qoodooch and beet hinno moona gaawa dachooch beddenone gommon diiriyo hammenone beet kaattone no wana beet. Gommo gegtamte uumon shittiyooch ooge gaacon immi. Dakka katamooche Yerdani xuggooch daammi beet hin gommo macco gijjon kicoona dubbiyo guude taato ebommono woraafe gomme gatto geddit iibaariyoona shuunee beet gommona. Hin gommo kechemmooch goochi qeecho bi yakke wotton 30,000 birewooch beddaha uutteete. Woddena'o giidoona gijjoona daggiteete. Hane bi shaahoon yullet kitaamite maccoona dubbi qeejje qaato ceennemmooch ubbiyoona bi geddi beet iibaariyon dabbiyoona tooco qaawi hemmochona Geeshi Dubbiyooch hamona Dakke Yerdani xuggooch beddaha shuunee beet gommon ceennemmona no qanayit programun biich toociton. Bare kallon bare qanoona uuttedanehon, galletahon.